Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggu Kantate, tanggal 15 Mei taon 2022. I ma na tarsurat sian buku 2 Musa, bindu 15, mamungka sian ayat 19 ro di ayat 21. Songon on ma didok disi. Ai bongot tu bagasan laut do hoda ni Firaun dohot angka huretana ro di parsihundulna. Jadi dipasuang Jahowa ma angka aek ni laut i mangalungkupi nasida. Alai anggo halak Israel mardalan di na mahiang do nasida di tongatonga ni laut. Dung i ditiop si Miriam boru panurirang, iboto ni si Aron, odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude angka boruboru marudurudur mangihuthon ibana masitiop odapna be. Jadi marende taripar ma si Miriam tu nasida. Marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do ibana, hoda dohot parsihundulna diusophon tu bagasan laut. I do sahatna. Hamu angka dongan, na gabe topik ni jamita di Minggu Kantate tanggal 15 Mei taon 2022 i ma, marende ma hamu di Jahowa. Hamu angka dongan, mamuhai jamita on taringot tu parendeon, adong do songon sada barita mardongan poda. Adong ma sahalak ama naung matua, naung leleng marsahit. Di parsahitonna i, disangkapi roha ni keluarga ma, manjou pangula ni huria, i ma amanta pandita dohot angka sintua, ro tu bagas nasida laho patupahon ulaon na badia. Dung jumpang tingkina, ro ma pandita laho manghobasi ulaon na badia tu na marsahit i. Tung tangkas do dijangkon amanta i ulaon na badia i. Dung simpul ulaon i, hamu angka dongan, ro ma sahalak parhalado sian burju ni rohana, disungkun ma amanta i. Ai adong do tahe ende hasoloman ni roham, amang? Molo adong do, dokkon ma, asa rap hita mangendehon. Dung i, hamu angka dongan, songon na hohom ma satongkin amanta i. Dung i, didok ma marsuara na nanget. Bahen hamu ma, amang, ende hasoloman ni rohangki. I ma ende na sonang i. Dung i, pintor ditarik amanta sintua i ma ton ni lagu sian Buku Ende nomor 209. Didok ma songon on. Asa rap ma hita marende mangendehon ende hasoloman ni roha ni amanta on. Sian Buku Ende nomor 209. Na sonang au, dung na martuhan au. Dung i, hamu angka dongan, rap marende ma nasida. Na sonang au, dung na martuhan au. Alai, hamu angka dongan, ndang pige leleng manigor diotapi amanta i ma, didok ma. Setel jo, amang, bah. Ndang ende na. Dung i, hamu angka dongan, ro amanta i, didok ma. Ende na hudok, amang, ndang ende i. Alai ende na sonang do hita na dua. Tarsonggot ma, hamu angka dongan, sude angka na umbege i. Adong ma deba gabe hohom, laos huhut ma mengkel suping. Ai ndang hinata tahe uju di haposoonna, sai jumotjot do amanta i laho marnonang jala marende di lapo tuak sian na mandohoti parmingguon di tongatonga ni huria i. Hamu angka dongan saporseaon, sada barita mardongan poda ma i di Minggu Kantate di tingki on. I ma taringot tu hinaringkot ni parendeon. Tung denggan do molo tahaburjuhon na marende di huria sian na boi tarpatupa hita. Ringkot do angka ende lagu rohani, unang holan lagu rohana manang lagu duniawi. Boha da, amang dainang? Molo disungkun parhalado ho, aha do tahe, amang inang, ende hasoloman ni roham? Nomor piga ma? Ende na dia ma. Ringkot do taparade hian ma ende na hona tu rohanta. So tung gabe songon amanta na di sarito i annon, gabe ende lagu-lagu rohana dibaen, ndang lagu-lagu rohani. Dongan saporseaon, marende i ma sada ulaon na somal. Ende i ma sada ungkapan perasaan, pataridahon na adong di bagasan rohanta on. Sian ende i, boi do botoon songon dia pangkilalaan ni sasahalak. Na las do rohana manang na marsak, tarida do i sian parendeonna. Ai sian angka hata dohot musik ni ende i, tangkas do i tarida. Manang lagu dia pe diendehon. Lagu rohani, manang lagu rohana, lagu duniawi, angka ende pop, rock, dangdut, dohot lan angka na asing. Boi tabayangkon nuaeng, arsugari ndang adong ende, ndang masa marende, holan na mangkatahatai, sai ma holan mengkel, manang sai ma holan tangis, ra lam ngongot do pangkilalaanta. Na adong do ende i umbahen na boi hita gabe terhibur. Boi tarpapuas hita na di bagasan rohanta on. Ndang jadi soal manang na songon dia soaranta. Na denggan do soaranta, na tio do soaranta, manang ndang. Manang na pals pe, ndang pola dia i. Ai silehon-lehon ni Tuhan i do soara i di hita be. Jala ndang sai sude halak parnampunahon soara na tio. Ndang sai sude halak boi marende di bagasan soara na denggan. Alai sude do jolma i boi marende hombar tu soarana ganup. Lumobi di hita halak Kristen, nunga tung jotjot hita marende di huria i. Ganup adong acara huria, sai adong do angka ende. Alana, sian ende i do hita mamuji Tuhan i. Jala di bagasan ende i do hita pasahathon ragam ni pamujionta. Suang songon i na tapangkilalahon. Molo tamanat di buku ende i, adong do disi ende puji-pujian, ende taringot tu haporseaon, ende panopotion ni dosa, dohot lan angka na asing. Jadi tung mansai uli situtu do ende i, na mangkorhon tu hatoguon ni haporseaonta. Damang dainang dongan sahaporseaon, laos songon i do na taida sian turpuk jamita on. Na marojahan di bagasan topik, marende ma hamu. Asa di minggunta sadari on, disosoi do hita mangarimangi huhut mangkangoluhon hinaarga ni sada ende. I ma ende di tonga-tonga ni haporseaonta, ende huria i. Turpuk on dibungka do sian barita habungkas ni bangso Israel sian parhatobanan Misir. Marhite tangan ni Debata na gogo i, dipalua Debata do bangsona sian gomgoman ni Raja Firaun. Pola do saleleng 430 taon nasida diparhatoban halak Misir, mandate pangkilalaan nasida, mangangguk bobar nasida, hinorhon ni sitaonon na masa i. Alai ditangihon Debata do angguk-angguk nasida. Ditongos ma naposona si Musa, laho manguluhon bangso i asa haruar, asa eksodus sian Misir. Di mulana i mansai maol do roha ni Raja Firaun paloashon bangso i. Alai, dipamasa Debata ma 10 paruhuman marhite-hite naposona si Musa. Dung i pe dipaloas ma bangso Israel haruar sian tano Misir. Alai, ndang tulus rohana paloashon bangso na bolon i. Dilele ma nasida marhite angka hureta dohot hoda, dohot ragam ni angka parangan na torop. Sanga do mabiar halak Israel, ai diida nasida di jolona Laut Teberau, jala di pudi nunga ro Raja Firaun dohot angka paranganna. Ale hamu angka dongan, marhite huaso ni Debata, boi do masa na so dung hea masa, na so dung hea dipingkiri nasida, i do dilehon Debata. Gabe mahiang do di tonga ni laut i. Jala boi nasida mardalan manaripari so agia manang mahua. Ale hamu angka dongan, dung sahat nasida tu bariba ni laut i, didok Debata ma tu si Musa, asa dipatoltol tanganna tu atas ni laut i, dung i marhite huaso na sian Tuhan i, gabe marbalik ma muse aek i. Lintun tu halak Misir, jala gabe sude angka halak Misir ditunggalikkon Jahowa di tonga-tonga ni laut i. Asa ndang adong na malua sian nasida pe nanggo apala sada. Sude nasida marragean di laut i. Alai anggo halak Israel mardalan di na mahiang di tonga-tonga ni laut i, jala gabe dorpi di nasida angka aek i di siamun dohot di siambirang nasida. Marhite na masa i diida bangso Israel ma songon dia Debata Jahowa na paluahon nasida marhite tangan na gogo i. Hinorhon ni i hamu angka dongan, tarhalomong ma nasida marnida huaso ni Jahowa. Jala porsea ma bangso Israel mida Jahowa dohot naposona si Musa. Di sasude angka na masa i marlas ni roha do nasida ala pambahenan ni Debata na gok huaso di ngoluna. Dung i marende ma si Musa dohot halak Israel mangkalashon pambahenan ni Debata. Jala ende nasida i ma didok ma songon on: Marende ma ahu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana, hoda dohot parsihundulna diosophon tu bagasan laut. Molo tamanat sian ayat 1, tung tangkas do disi dipuji nasida do Debata na gok huaso i, na gok hasangapon i, jala na marmulia i. Ndang adong debata na marhuaso dungkon ni Ibana. Jala ndang holan si Musa hamu angka dongan na marende, laos diuduti si Miriam do muse maniop sada odap, laos mangihut angka parompuan na asing mangudurhon ibana masitiop odapna be. Dung i marende ma nasida, didok ma di bagasan endena i: Marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana, hoda dohot parsihundulna diosophon tu bagasan laut. Sada ende pamujion di goar ni Jahowa do ende na niendehon ni nasida di tingki i. Sada joujou asa saluhut bangso Israel marende. Ai sian parendeon i do tarida las ni roha nasida mamuji Debata. Sasude na pinatuduhon ni angka parompuan i marharoroan sian bolus ni roha nasida, sian nasa roha do nasida pasangaphon Debata siala ni haluaon na nilehon ni Debata Jahowa tu nasida. Sada ende na marrumang puji-pujian do na taida sian turpuk on na niendehon ni bangso haholongan ni Debata, suang songon i angka parompuan ni halak Israel. Hamu angka dongan sahaporseaon, hombar tu goar ni minggunta sadari on, Minggu Kantate, endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Asa songon si Miriam rap dohot angka parompuan ni halak Israel ma hita saluhutna mangendehon denggan basa ni Jahowa, siala nunga dipalua Ibana hita. Songon si Miriam na manogihon bangso i laho marende, laos songon i ma nang hita manogihon angka donganta, manogihon angka na porsea i, asa girgir nasida marende mamuji goar ni Debata. Siala parendeon i ma sada rumang ni panindangion do i. Songon i ma nian pangantusionta taringot tu parendeon na masa di huria i. Ia sude ende na taendehon i, i ma ende na tamamuji jala pasangaphon goar ni Debata. Angkup ni angka ende na taendehon di huria sian Buku Ende manang Kidung Jemaat, laos taida do rupani di tongatonga ni huria i ragam ni angka parendeon marhite angka punguan koor. Mansai uli ma tutu songon i molo boi jumpang di tongatonga ni huria. Ai boi rupani marsoara sada dua tolu opat, sopran, alto, tenor, bas. Songon i nama tabona begeon molo marende angka punguan koor. Na denggan ma i. Jala siulahononta do i satorusna hamu angka dongan di tongatonga ni huria i. Ai ende i pe gabe jamita na mangolu do i tu angka na umbegesa. Alai hamu angka dongan saporseaon, sian sude na marrumang angka ende i, naeng ma marujahan di bagasan hibul ni roha laho mamuji goar ni Tuhan i. Unang gabe asing pangantusionna. Adong do songon i binege na masa di sada-sada inganan, pola boi sampe torop bilangan ni punguan koor, ndada ala ni sihol ni roha laho marende, alai ala ni angka parsoalan do, ala ni masihaosoman, ala ni parsaingan, ujungna masibaen punguan koorna be ma. Molo marende na sada, dihata punguan na sada ma na marende, didok ma: So tabo ende ni halak i, ndang hona tu roha, ndang pas solmisasina i. Alai molo ende nami, on do na denggan. On ma hamu angka dongan na masa di tongatonga ni angka partingkian sonari on, sai adong do songon i. Jala na olo i ma muse, sian angka halak na asing pe mambahen asa lam jibu, didok ma punguan koor na sada do na denggan, na umbagak suarana, alai molo na sada nai, ndang bagak suarana. Hamu angka dongan, sitongka ma songon i di tongatonga ni hurianta Gadau. Tapadao ma pangalaho songon i. So tung tabahen persaingan di huria i. Tung didok pe i persaingan sehat, ndang adong persaingan di tongatonga ni huria. Holan di festival do, manang di pertandingan do, adong persaingan sehat. Alani i, di na marende hita di tongatonga ni huria i, unang ma naeng martoal, unang ma naeng marsaing. Jala ingot ma, ndang adong sigolutonta di tongatonga ni huria i. So tung didok rohanta, adong sigoluton, adong sibuaton, ndang adong. Gariada na ingkon mangalehon do hita tu huria i, mamelehon na dumenggan, mamelehon dirinta, mamelehon pamujionta, mamelehon parendeonta tu Debata, pardenggan basa i. Na mangihut hamu angka dongan, sian turpuk on naeng idaonta rupani, ndang sai sude hita marnampunahon soara na tio, soara na denggan, soara na merdu. Jala ndang sai sude hita boi marmusik manang manciptahon sada ende. Alai, ingkon marende do hita, intap ni na tolap hita be. Na rumingkot, ndada ala ni tio ni soaram i. Alai, ala ni ias ni roham do, laho mamuji goar ni Tuhan i. I do sintongna. Di tingki on hamu angka dongan, diaborhat do hita di bagasan pangantusion na sintong. Asa gabe huria na markantate hita. Halak Kristen na markantate. Halak Kristen na marende. Huria na mangkaringkothon parendeon, bahen sangap di Jahowa, ndada sangap di goarta. Antong, taulahon ma, songon joujou ni ende ni halak Israel i. Na mandok, marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana. Alani i hamu angka dongan saporseaon, on ma na tahangoluhon di Minggu sadari on. Huria na markantate, huria na marende, mangendehon ende pamujian di goar ni Debata Jahowa. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, hupuji hami ma goarmu na sun badia i, ai Ho do Debata na sun hinagogo, na patupahon ragam ni angka halongangan nang angka denggan basa di ngolunami on. Sai ajari ma hami sian nasa rohanami mangendehon ende na imbaru di Ho ale Tuhan Debata Jahowa, bahen sangap di goarmi. Marhitehite goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen.